بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Gurunda Ustaz Muhammad Yahya. Beliau mengajar saya di YMPI Rappang. Alhamdulillah, hari ini bisa bersama dengan Gurunda. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan hidup, kesehatan, dan umur panjang. Kita bersyukur bisa bersilaturahmi dengan beliau. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi, sahabat saya, Ustaz pribadi, Ustaz Rusmi. Ya, insyaallah. Juga seluruh jajaran pengurus muslimat, wabil khusus sohibul bait, keluarga besar Kakanda Mawardi Siraj, Ibu Muti yang alhamdulillah tahun kemarin juga saya di sini. Tadi lagi minta untuk tahun depan. Insyaallah. Iya. Kemudian kami ta'zimi Akhi Al Fadil, kita tahu dulu, Pak. Insyaallah. Iya. Silaturahmi. Alhamdulillah, ini peringatan Maulid. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de' memettogaga tau lino pada sukkuna narekko to mabbilang asukkukeng. Bahkan dua tellu tau panrita makkeda, malaeka'e lagi yase' mopi Nabitta. Mabbicara sukku. Nasaba iyaro Nabitta, magi nato makkeda sukku sisukku-sukkuna, akhlakna Nabitta luar biasa, maga batena Nabitta mattumani lokko keluargana luar biasa, membina anak-anaknya, kesabarannya kepada umatnya luar biasa. Bahkan engka tau talitiwi makkeda iyaro Nabitta onro ladde'na napoji tauwe, namo asenna Muhammad, kurang lebih 60 juta orang yang menggunakan nama Muhammad. Iya. Jadi iya ko engka gaga tu makanja biasa nala sennu-sennuang tauwe. Iya. Iya. Sebentar. Jaji biasa nala sennu-sennuang tauwe ko engka gaga makanja. Aja na to mabela pamimpinna. Nangka pamimpin makanja, makanja-kanja sipa'na, makanja-kanja apa dimonriangenna. Biasa nala te asenna. Dengan harapan mudah-mudahan namakkuaro matu. Nabitta na, kata Muhammad itu ada 60 juta orang yang menggunakan kalimat itu yang diteliti tahun 2010. Iya. Luar biasanya itu. Tapi iya kene tau masalah ro, de'na mungkin ipake asenna. Abu Jahil, Fir'aun, de'na tau pake. Iya, no? Jadi itu salah satu bahwa beliau ini luar biasa. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda to panritae, alena memetto nonroi alebbirengnge, sehingga sininna anu ipasanre'e lokko Nabitta, yaregga anu berkaitangnge sibawa ale malebbina Nabitta, itu ikut mulia. Makkedai to panrita pahakikie, sitongenna tu Hajar Aswad, kene de' nengka nabaui Nabitta wettunna mattawafa, na degaga tau baui Hajar Aswad lettu iyessoe. Iya. Jadi bukan Hajar Aswad yang mulia, tapi karena Nabi yang pernah menciumnya, sehingga orang ikut mencium Hajar Aswad. Walaupun Hajar Aswad itu dari surga. Iya. Apa engka tu ceramana gurutta almarhum almaghfurlah Kali Sidenreng, Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Makkeda sitongenna je tu passelle pale limanna, passelle limanna Puang Allah Ta'ala itu Hajar Aswad. Jadi nigi-nigi tau baui itu sitongenna dia seakan-akan mencium tangannya Allah di muka bumi. Nah, iya. Iyanatu ampai te maladde marennu baui tu Hajar Aswad. Tapi de' nabaui tauwe bikin de' nengka nabaui Nabitta. Nah, sehingga dia mulia karena Nabi pernah menciumnya. Yang kedua, air Samsam. Makkeda iyaro air Samsam yala pabbura, iyako nainungi tauwe messo, tau maliwaseng minungi pada ko pura manre. Iya, magai, nasaba dia pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Wettunna melo ipammeraja Nabitta, naipue arona, naiyala jantunna, makkedai ulama pahakikie, de nibissai, tapi wae Samsam mi melo ipancaji pabbura, wae Samsam mi melo yale barakka, sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Nasaba iyako to makkeda nabissaiwi atinna Nabitta, na de namacarepa. De namacarepa atinna Nabitta. De gaga carepana, saba tau ijagai. Nah, jadi de nakkeda ibissai, tapi makkeda, engka tau panrita makkeda ditambah hikmah. Iya. Di-upgrade ko bahasa modern tadi. Iyanaro passabareng. Kemudian, iyaro Nabitta ko massui, iyana salai bolana najokka, engka allung tuli tutupiwi. Jadi, iya ku idi makkeda allung teddungi. Makkedai tau panrita pahakikie, sitongenna de Nabitta nami tau nakenna matesso de. Iyami ampai itutu Nabitta, matannami essoe najagai Puang Allah Ta'ala. Apa kapan langsungi cahayana mata essoe sikenna watakkalena Nabitta, hancuru'i mata essoe. Nah. Jadi matahari itu dilindungi oleh Allah, makanya setiap Rasulullah berjalan itu ditutupi awan. Jadi tennia Nabitta ijagai, matanna mi esso ijagai, de namelo ko hancuru. Apa iya nasitembus cahayana Nabitta sibawa mata essoe, hancuru'i mata essoe. Makanya ditutupilah awan. Nah, iya. Iyanatu na mukjizatna Nabitta, kenro-kenro lao, tetta itu liang tertutupi awan. Iya. Begitu mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba sininna sewwa-sewwae, polekku memang tuiro, polekkui nurna Nabitta. Walaupun nanti ada mengatakan ini bukan hadis, tapi ini adalah qaulul ulama ketika mengatakan laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama khalaqtul makhluk. Tapi makkeda tau panrita haddesa, tongengi ko makkeda tennia haddesa, tapi engka haddesa yang senada, bettuangenna makkuaro maknana. Makkeda sininna sewwa-sewwae, polekko manengi nurna Nabitta. Iyanatu ampai, iya hatui di umma'na Nabitta, dua tu passurongeng, Pak Bu. Dua passurongeng, taseimbangkangi lokko Nabitta. Yang pertama, mengirimkan salam. Yang kedua, mengirimkan salawat. Iyako selleng ikiringengngi Nabitta assisumpungeng. Iyako salawat ikiringengngi Nabitta syafaat. Iya. Jadi itu makkeda, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Assalamu alaika ya Aba Bakar. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu adalah salam. Ale malebbina Nabitta pura narampe makkeda nigi-nigi tau kiringengnga bere selleng, maka pasti aku menjawabnya. Karena setiap salam umatku, aku diberi keistimewaan oleh Allah bisa menjawab. Nah, iyanatu ampai okko sempajangnge, yolo itu bere sellengnge. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Imunri manitu Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Jadi, bahkan dua tellu tau panrita makkeda, kenapa saya mengatakan dua tellu tau panrita, nasaba makkoi, iya agamae, Pak Bu, de nawedding bangsanaku iya depa nacocok ka passu pendapat. Jadi saya itu tidak pernah mengeluarkan pendapat, tapi hanya menyampaikan pendapat ulama. Depa ubarani makkeda menurut iya makkoe, bahaya. Nasaba agama ini harus mengikuti ulama, karena ulama yang ikut ke Nabi. Makanya disebut al ulama warasatul anbiya. Na iyaro tau panrita, iya pa namanessa apanritangenna, iyaro tau panrita, iya pa namanessa apanritangenna, manessa wedding akkaciorengnge de nato ragu narekko mate. Nasaba ita paddimonrinna. Ita paddimonrinna. Bettuanna irisseng, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, mancaji walli, jelas. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Saada, manessang Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dan itu jelas, yo pui di tuoe, belum tentu to. Ajak kama majai cappana. Itu, ini wakil. Iyanatu ampai, sitongenna agama itu berdalil ke ulama. Karena ulama mengambil dari gurunya, dan gurunya itu mengambil dari ulama juga. Nanti sambung sampai ke Rasulullah. Jadi Nabi, sahabat, kemudian tabi'in, kemudian tabi'it tabi'in, kemudian turun ke ulama. Itulah agama disebut sanad. Iya ko idi mi bacai haddese'e, nappa to makkeda, makkui kapangnge. Tenniana tu pendapat tau panrita, akkalemmu mania tu mupake. Makkiro. Dan itu tidak dijamin. Makanya agama ini harus dikembalikan ke akalnya ulama. Iya. Makanya pendapat ulama itu satu. Maka engka dalilena, namanessa, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. De nakkoro-koro siratallah, siratal rasul, siratal malaika, tidak, tapi siratal ladzina, lalenna to mualengnge pappedalle. Nikmat kawalian, nikmat karamah. Itu yang diikuti. Iyana makkokkoe maka ega tau mappasala. Mammauli, kalalu si status si lalona. Iya, makkeda naparotes ni makkeda mauli makko bidda maga. Makkedaka iya, de. Gora memang no je makkeda bid'ah. Pajamoa tu ko caui. Barenna cau, tau yampareng ega cau, tau makkampareng ega cau. Iya. Karena kita punya. Makkeda degaga dalilena, alena mi de natarima. Iya. Karena ko makkedaki peringatan maulid, berarti peringatan waktu kelahiran. Ya, ko makkedaki peringatan maulud, berarti peringatan terhadap Rasulullah, bayinya, orangnya yang telah diutus oleh Allah. Jadi dua tu, makanya tu di ogi ede tu nang kada to makkeda mauli, makkedami mammaulu. Iya. Dena to makkeda mammauli, makkedaki mammaulu, nasaba nabitta iperingati, tania wettu jajinna. Nah, apa ko makkedai maulid, berarti waktu kelahiran. Ya ko makkedai maulud, orangnya yang dilahirkan. Taunna. Iya. Nah, kiro. Jadi tu nakkeda sama milad, dena pada. Nia. Jadi aga hukumna. Cuma ada tiga ko to mammaulu. Nah, iya naro. Engka passidekka, engka tau mengaji, engka tau millau dong, engka tau maccarama. Nah, nasuro manang moi agamae iye. Na de nagai pigau'na. Iya na napasala. Tapi de na maulu matoje, iya ro mallarangi maka de na maulu, tapi tabli akbar pada-pada mulu. Kesinna mi sisala. Iya miro istilah ro. Makanya maulid itu tidak ada hukum. Tapi ketika dilakukan, mappaccaramani, mangkalingani baca Quran, massalawa'ni, massidekka, millau dong, maka dia menjadi sunnah. Magi na sunnah? Karena perbuatan di dalamnya adalah perbuatan sunnah. Nabi perintahkan kita baca Al-Quran, memerintahkan bersalawat, perintah lalu Puang Allah Ta'ala langsung. Nah, perintahnya untuk magguru agama, saling berpesan untuk takwa. Nasuro silaturahmi. Nappa engka mopa ciddi manre. Jadi passidekkaan rewe ro. Iyanaro menjadi sunnah. Jadi bukan maulidnya yang sunnah, tapi amalia yang dilakukan di dalamnya menyebabkan perbuatan ini adalah perbuatan yang baik. Nah, engka memang toje tu tau mammaulu mallagai tello. Mallagai ni tello, napujanya ga. Itu tidak boleh. Makanya pada ni makkeda, gelas, degaga hukumna. Iya ku ipake minum air zamzam, bisa menjadi sunnah karena fungsinya. Tapi iya ku ipake minum minuman keras, maka dia menjadi haram karena fungsinya. Iya. Jadi bisa. Iya. Jadi ita pakkiro, yo pomi di makkokkoe de metto na melo na mammaulu, ya tidak masalah. Iya. Alena mani bawang. Iya. Tapi ya upau, makkeda iya ku iya maulid bid'ah. Palakunna de na mungkin salama. Iya. Apalagi kakanda Mawardi na piolo tamaranaka. Apa alena napasipulungi okko. Iya ku iya mammauli. Tapi ta coba gare mita, iya. Gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle, maccanne mammaulu. Gurutta Kali Sidenreng, maccanne mammaulu. Madeceng amateangenna. Mancaji walli. De na mungkin mancaji walli kene nacecce Puang Allah Ta'ala mauli. Kene nacecce barasanji, nacecce baca dongnge, de na mungkin napancaji walli. Pasti maja amateangenna. Magi pe nangka mancaji walli. Tasappa ni gare iya ro de na maulu engka ga ulamana mancaji walli. Gitu. Kan manessa, iyana tu ampai kita mengikuti ulama yang telah mengikuti ulama sebelumnya dan mengikuti sahabat Nabi sampai ke Rasulullah. Karena agama ini tidak bisa kita mengambil langsung. Makkedana Puang Allah Ta'ala, pekko caramu memang sempajang narekko de mite ulama, na iya mi aro turun temurun, makkeda langsung kembali ke hadis. Bahaya na iya tu. Jadi amalia itu penting, makanya belajar kepada guru itu penting. Gurutta luar biasa itu, Gurutta Kiai Jabir Mulia Yusuf. Engka caramana tu lettu makkokkoe de na paja gitu. Itu bagaimana fikih-fikih sholat. Iya, opo bije te mako kana saba sirupa mani. Alena mani banna setuju. Sesa salamana mappangewa memang. Iya. Kemudian, iya, ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, purani mettui mangillau okko Puang Allah Ta'ala. Aga pangillauanna? Menurut kitta ero purae ubaca-baca, 21 agaga nillau Nabitta, tapi engka ciddi de nalengi Puang Allah Ta'ala. Jadi selain syafaat nanti, termasuk tu nillau Nabitta, makkeda iya ko massidekkai ummakku, aja na tau massidekkae millau dong. Tau mattarimae na passidekka millau dong. Makanya Nabi itu meminta kita, ko engka tau pasidakkai, illau dongengngi. Magai? Mitau i Nabitta ko ria, ano, aga je rasanna puji riale. Makkeda mabbere kammai na puji riale, na takabboro asselekna, ede itu gaga appalanna passidakkana. Tapi Nabitta najagaiki, dua nillau, eh Puang, tau mattarimae nillau dong. Apa degaga tau mattarima passidekka ria, degaga. Engkaga tau tarima passidekka ria. Yang kedua, iya ko iyaro passidekkata ria, namillau dongi tau massidekkae, tau sidekkae na de to ditarima paddoangenna, engka mopa ciddi pangillauanna Nabitta. Talettui Puang appalang ummakku narekko naporio rennui ummakku yaleng. Coba lihat. Jadi orang yang menggembirakan umatku berikan pahala. Nah, degaga tau isidakkai de na mario di. Makkiro. Mario. Iyanatu ampai, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." De nasukku sitongenna teppa'na tutuke magai. De namelo Nabitta narekko majai abbereng, abberengngi makanjae. Supaya marioi. Jaji namo riak ko, namo riak tau mabbere, ko marioi tau mattarima passidakka, elengngi agaga, lolongengngi appalang, tapi tannia pahala sadakkana lolongeng. Pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jaji dega leppa natu, natu nakkeda tau panrita tellu agaga, manessa lettu, manessa. Kegero. Nomoro siddi, salawat, manessa lettu apa Nabitta. Nomoro dua, istighfar, manessa lettu nasaba Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, passidekka, manessa mulolongeng. Yang penting, yaronna aja naiya majae tabbere, naimaui nasau, mawari-wari ni, nakarawai nasai mapeca ni. Bawangmu iyanu nanre mopa tu biasa ko makkitu. De naweddinga. Jadi aja. Jadi iya makanjae, ento? Kuncinna iyaro supaya mario marennui tauwe. Iyaro rio rennunna tae kusidekkaiwi menjadi pahala. Jadi namo ri iya passidekkae, tatta toi wedding mallolongeng ketika yang menerimanya orang itu bergembira. Batena Nabitta jagaiki. Luar biasanya. Kemudian, agapi paddoangenna Nabitta? Iyako engka tu MOU na Puang Allah Ta'ala loko ridi, ketika kelak aku melakukan kesalahan dan berdosa, maka ampuni aku. Dalam Suratul Baqarah itu, cappa'na Suratul Baqarah. Iyana ayat naseng Nabitta lai hadiahkan pole ri Puang Allah Ta'ala yang tidak diberikan oleh nabi-nabi terdahulu. Iya, dua ayat terakhir. Amanar Rasul. Iya. Jadi magai, okkoro ayat, makkeda, ketika kelak aku, ya Rabb, ketika aku melakukan kelak, madosa kammaka matu, Puang, addampengika. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya, waddampengin. Jadi depa nato makkibua dosa, natajang memeng ni tobatta Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai iyaro aya'e ibaca narekko tollo malaya. Iye, ko tollo malaya, tau engka tau mate tollo? Agi asa malaya, melihat mayat. Hah? Iye. Iyapa makkeda malayat apa melihat mayat. Iyana riaseng melayat. Mega tu tau dissa baca teppi malaya jadi segi bettuangenna. Iya, ko makkeda te malaya itu artinya singkatan dari melihat mayat. Nasaba tau mate layita. Jadi iya tibaca. Iya, dua ayat terakhir Suratul Baqarah. Iya tona tu ko mattahlilangi tauwe, iya to tibaca. Apa pura najanci mettokki Puang Allah Ta'ala. Bahkan Nabitta, ka dua laleng to. Apa iya tu tettamae suruga dua mi, Pak. Dua mi tu rupanna natama te suruga. Nomoro siddi jalur pammase, nomoro dua jalur syafaat. Iyako syafaat tabbage, engka syafaatna Nabitta umum siba khusus. Iyako syafaat umum, okko pi naraka nappa iyewai. Iya, okko pi naraka. Iyanatu nakkeda Nabitta, syafaatku juga untuk umatku yang berdosa besar. Jadi okko pi naraka nappa mallao lisu Nabitta lao malai, itu syafaat umum. Iyako syafaat khusus, depa natama ranaka ni wai. Lai jempui, nairenre tama, ipaleppang minung okko Talaga Kausar. Iyatu syafaat khusus. Engka to tu syafaat Al-Quran. Tapi iyako syafaat korang, sapaka i tau panrita, makkeda iyako korang, de memetto natama ranaka, ko syafaat korang. Nabendu memettoi. Okko laleng kuburu, de nicalla tauwe. Iyanatu ampai nigi-nigi bacai, nigi-nigi mapalai, dua rupa tu, kamakkeda bacai, kamakkeda mapalai. Nigi-nigi mapalai Quran Suratul Mulk, Tabaraka. Napannennungeng mui nabaca nalai wirid, insya Allah de nagessai pacalla kuburu. Iya. Tapalai. Engka ko kitta, narante, engka selleng, pase. Iya, yasengnge selleng, tania kapere, selleng, passempaja, tapi paboto. Selleng tapi pase, selleng tapi madosa loppo. Iya, pendosa. Tapi de nakapere, iya napole boto, rewa mengaji. Na iyaro le kaleallianna, iya narewa pole botoranna, ina de natinro ko de nangaji, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Sisenna mate, kani malaeka e melo callai. Tapi mangarui Suratul Mulk. Iya, iyanatu nakkeda Nabitta pahala nanti itu menjadi makhluk yang akan melindungi. Iyanaro, okkoi laleng kuburu ina de namelo Suratul Mulk ko icallai, makkeda de, na tau medosa iya naseng cocok ni, tapi engka ka ilalenna. Iya, mupaccio ka tu, makkeda de, parenta naiya tu malaeka e makhluk mukallaf, yasengnge mukallaf nakenna hukum. Iyapa napigau'i narekko isuroi, nappa iyako engka bentengi, rewa si mallaporo. Makkatu. Dena sabena mena. Sisanna makkeda Suratul Mulk. De, rewa ko mpodangi Puang Allah Ta'ala. Makkeda engkai dena melo ku icallai. Nasaba engka ka ilalenna. Iya pe ko mucalla memangi, taroni massuka mancaji salah satu surah dari Al-Quran. We, mallaporo malaika e, makkeda Puang Allah Ta'ala, aja na pe mucallai. Apala iya. Iya, apala iya. Iya, de to tu nanu tabaca mu ya sosso, tapala mu tu nagangkan. Iya, insyaallah. Engka to tu surah makanja ibaca ko melo isubuh. Toha. Biasa tabaca Toha ko melo isubuh. Barakka'na iya tu, Pak Bu. De tu nanre tana watakkalena te ko mate. De naburu tu watakkalena. Terjaga jasadnya. Toha. Iya. Dibaca sebelum subuh. Itu jasadnya akan utuh. Iya. Tuh, Toha itu. Jadi, itu paddoangenna Nabitta, kan illau memang to. Ah, iyanaro, iya ko iya, talolongang, insyaallah. Jadi, Al-Quran itu memberi syafaat, Rasulullah itu memberi syafaat. Tapi nak ko korangnge, de metto, najaga metto, tena de natama ranaka. Iyo poko syafaat umumna Nabitta ko pi naraka nalao lisu malai. Jadi Nabitta itu de natabbukka pintunna suruga ko tannia alena bukkai pammulang, kemudian alena tutu paccappureng. Nasaba mallao lisu malai umma'na ku ilalenna neraka. Iya. Biasa ki mita pengurus umrah. Alena de gacca yolo illau bandara. Murusu surat naganna ko mai tike. Alena paccappureng menre, pak menre mana pi jamaahna nappa maccio. Makko lebba tu Nabitta. Mengurus umatnya. Bahkan melona yuddu nyawana Nabitta narasakangi peddi e makkutana mopi ku malakul maut. Makkeda makkotoga peddina ko ummakku yuddu nyawana. Makkedai malakul maut, "Ai de, iya na paling malemma, de na gaccau halusu iya. Iya ko ummakmu yar dompinga bawang, apalagi ko iya makalasi de." Pada ko Pak Bupati tama rumah sakit naisonti, oh, palang-palang dottoro, sapu-sapu jolo, nappi palolo-lolo jarung. Yo, koko pare mata me atto do kapal. Itu makkule, makkedai Nabitta, makkuye. Weddi ga mangillau, nasaba liwa peddina, pasipulungeng manengnga sininna peddina sakaratul maute, aja nagaga mutarongi ummakku, taro nia to tonrengi. Nabi meminta itu, tapi Allah tidak kabulkan. Makkedai, degaga amateang, degaga sakaratna, tapi untuk ummakmu Muhammad, upancajiwi ampunan dosa. Susahnya sakaratnya umatmu itu adalah penghapus dosa di sisi. Mancaji pammase, iyanatu iya ampai Pak Bu, engka tau makkeda icallai, icallai. De usapaka, nasaba de na icalla umma'na Nabitta. De nicalla. Istilahnya icalla makkeda, nakennai musibah, nakennai paccalla to. Misalnya kue na Palu pura to. Makkeda mana hatu ta icallai Palu, makkedaka de nicalla. Na manessaro salama tau matewe. Kaega makkeda manessa salama, tau mate labue kan mate syahid. Tau mate natenre'e banguna kan mate syahid. Karena ada runtuhan. Na mate syahid hati. Manessaro ta amateanganna. Ini manessa. Makaya de wanu, Pak, makkeda de salama. Batina ma idi ni makkeda nakennai musibah. Pala de ni rissa makkeda maga cappa. Ini dia parellu matikan. Aja kammo ki onro tinroi mate na masalah to. Itu. Iya, iyanatu ampai gurutta de napaja napeseng-peseng ro hadisna Nabitta makkeda, "Umatku adalah umat yang terbaik karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Setiap segala sesuatu itu jadikan itu sebagai kebaikan." Aja natu mambela mala dasar, Pak. Iya nabawa mega tu to ko minummi siddimi barakka nalolongeng, mabbismillah bammi nappa minum, siddimi nalolongeng iya tu. Tapi tacoba gare makkatenni wae, nappa tillau, "E Puang, tapancajiangengnga iya wae pappura ri seseku. Tapancajiangengnga iya wae ringangengngi untuk mato makkasiwi. Tapancajiangengnga iya wae peteddaki teppeku. Tapancajiangengnga iya wae paleppaka pole ri perbuatan dosa-dosa." Iya. Jadi siseng minung wedding 10 barakka ilolongeng. Iya, diangkai lasatta taniakangngi untuk malai pabbura. Iya. Jadi cicemmi, bettuanna minummi. Iya idi maggurue ko de namelo tuli buntu otae, iyanaro ilau, tapabbarakkakengnga iya wae rinungnge, Puangnge, supaya weddingngi namasijaka mappahang okko lalenna tau. Iya. Itulah namanya meminta barakah kepada Allah terhadap sesuatu yang bisa memberi manfaat untuk kita. Iya. Aja na ceddi. Makanya ulama kita mengatakan satu kali minum bisa mendapatkan 10 barakah. Iya. Engka to tau minum-minum bawang. Pappura dekka tongeng mi. Iya, kalalo tau minung cica mina tongka na cappu. Bisa lalo runtu tau minung dena na timunna mani kedo. Awe. Padahal kalau yang di hadis itu baca bismillahirrahmanirrahim, baru diteguk satu kali, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Bismillah siki, nappa siki minung, baca alhamdulillahirabbil alamin. Bismillah siki, nappa ki minung, dibaca alhamdulillahirabbil alamin. Selama air itu masih ada di dalam perut, maka orang itu tidak akan melakukan dosa besar. Iya, barakahnya. Jadi namo tu minung, namo manre. Iya, ilaui. Iyami tu ko pattareka manre, de na mega nanre. Itu pattasauku, tattellu timpumi, tellu timpumi. Saya itu pernah protes makkeda, de to baji na termasuk tidak menikmati nikmat Allah. Engka mana penjelasanna gurutta makkeda makie, iya ko meko mancaji walli, tellu timpu na muanre. Tapi kuaseng. Gitu, gitu. Biasa na pura gurutta. Ko meko mancaji walli, tellu timpu nanre. Aja na mega magai. Nasaba namo anu hara halala to. Makkeda kuaseng. Apa iya ko manre ko maliwa saladda ko nappa manre, mate no ko de muanre, nappa muanre tellu timpu. Dan kau makan hanya untuk menyambung hidup. Jadi namo anu haram mancaji halala to. Apa bawie lagi manessa anu hara, iya ko to mate nako de nianre, yanre, tapi aja naliweng, iyanatu napake pattasauku. Na cedde anrena. Makkeda de na mungkin namo anu de na manessa tette nu halala, karena memang hanya menyambung hidup. Yo kui di natakkallu penne. Mabbukku topi. Iya, jadi, eka makiro. Itu alasannya makanya makan tiga suap. Iya. Oh, itu yang saya biasa tanyakan, "Magi je gurutta na cedde ladda minanre na?" Ternyata di situ. Jadi untuk selamat dari makanan, begitu. Apa ya metto tu ko pattasau, Bu, Pak? Bu, ai, maraji-raji. Makanya saya itu menghindar-hindar. Sini ada gurutta Ustaz Rusmi. Saya tuh istilahnya tidak mengambil yang murni karena agak berat. Termasuk itu, ko loki maccaramai di ustaz e. Iyaro ampello e de tu na, de na sigaru-garu. Ya ko pole ku masigi pasalang. Iya. Apa iyaro ko di pole masigi engka dina anak yatim, engka dina pakere miskin, na sumbang 2000 padahal pangaliwerra'na sitongenna tapi memite masigi na madeceng. Nappa naleng ustaz e, ko nalani ustaz e nappa nalia HP. Magani. Iya. Iya, jadi ya tu kongka acara makkeda tau sogi mangadakang acara, akko engka tau engka-engka ro, nappa tania di masigi, di na memetto, kemudian makkeda utanai maga sakka, na tu tanai metto, maga sakka tana saya alhamdulillah, Ustaz. Dewa ni ko de na selesai jolo tu sakka. Talalo tau sogi uruntu nasa de tiak nangka urekeng, pole aku, Ustaz, sakka kumi urekeng. Kutanai mi anak guruku, kada siaga sakka, iya tau meko makkada seko, tappa wissani diku kada seko. Apa 2,5%, kang aja murekeng ero mega, ya bana tu cedde murekeng, daripada sila ada korekeng ero. Jadi wissani nasa sakka, wissa to di saroku. Apa aga manasa kaka, oh cocok iya. Iya na make tu madari kada, oh cocok. Iya ko di masalah-salah makkada, madari makkutani kada, i passo bis iya tu, Ustaz. Nah, no tolo maddawa, tapi iya ruang pello na, de metto pasale kada aja. Iya. Jadi hisabnya itu, Pak, tasakkamai magampang. Namo idi paccaramae tanai tu matu. Kenro pole maddawa. Magamui iyaro. Magani. Iya, yo pokok mana samai kada tania to. Iya naro madari ya lengi bija-bija ya na weddingi panreangan. Iya nanu masalah pasal mai kenro weddingi bawa itu lako. Magi wa bangun pesantren makomi tu. Iya. Iya di makkoe patama memang nyokko. Matteru pe malokko umma aja na naidi manu. Ina tu nama dari makarete maju ustaz na depa na bola. Na de metto lau sara itu ya Pak. Mitauka na pertanggungjawabanna. Idi na ustaz e matu na irissani makkadai passabu-sabu ya passobi si anu masalah iya. Pekoni. Pappolitik na iya. Lebih miko palempuran ni. Beko ni. Itu. Jadi ini beratnya. Aja tu makkada, ai, nana lemmoki, de. Dari mana kau dapatkan, kau gunakan untuk apa? Itu pakutanana. Iya ko masalai polena, agam goreng. Iya. Itu tidak mudah. Makanya matika ki. Itu ampai makkadaka iya ai, iya tu, iya na dakwah seddingnge maderri ni. Maderri berat itu. Iya. Kemudian, upasettoki makkada, iya tunna makkadaka dua to, jalur syafaat siba jalur pammase. Magi nabitta nawedding mabbere syafaat. Kaya tu nabi ka wedding malemmo tulungi umma'na. Tapi magi nabitta na alena bisa memberi syafaat. Nasaba sempajang tahajju'e waji'i ri sesena nabitta. Dan sholat tahajud itulah yang menyebabkan Rasulullah bisa memberi syafaat. Nasaba alena metto millau. Makanya wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Jadi itu keistimewaannya Nabitta. Makanya diwajibkan sholat lail untuk Rasulullah. Dari situ dia bisa memberi syafaat. Kemudian yang kedua, magi nayaleng otoritas Nabitta bisa memberikan keselamatan juga. Karena memang ibadah yang ipakkenangkuri Nabitta. Laipabuangi. Atau, enatu nangka di makkada sunnah, wajib. Haji wajib. De itu naiteppu appalanna haji, engka appalanna haji teppu. Degaga. Makkedani al hajju mabrurun laisa lahu jasaun illal jannah. Iya tau itarimai haji na dega pamala na sangadina suruga, dia tugana pau makkeda to menre Mekka siko appalanna degaga. Degaga. Tapi iya ko umrah engka. Sempajang subuh e, degaga narampe pahalana makkeda nigi-nigi massempajang subuh siko appalanna. Tapi ko sempajang sunat subuh, rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Nasaba iya waji'e lari lokki pammasewe, iya sunnae lari lokki syafaat. Nah, jadi aja tacapa ibadah sunnah, nasaba ibadah sunnah itulah jalur syafaat. Itu ampai kemana turunanna? Sakka wajib, sedekah sunnah, puasa wajib, engka puasa sunnah, sempajang parellu, engka sempajang sunnah, haji wajib, engka umrah sunnah, syahadat, engka sholawat. Semua ada turunannya. Karena ipakkenangkuri Nabitta. Dari sisi itulah sehingga Nabi bisa memberi syafaat. Nasaba engka dua tellu ibadah alena millaui. Puasana Nabi Daud alena millaui. Puasana Nabi Adam alena millaui. Puasa Ayyamul Bid kan, puasa putih. Puasana Nabi Adam. Bapak iya tu Nabi Adam waktu naddempara lokko lino, mabolong maneng ya lelena. Mabolong. Iyanatu nappuasa, mappuasa isi esso sepertiga, bagi tellu watakkalena mapute. Mappuasa dua ngesso, dua per tiga badannya putih. Mappuasa tellu ngesso, nappa mapute maneng. Iyanatu ampai yaseng puasa putih. Biasa saum min ayyamil bid. Nah, nasaba iyaro nassabari namapute mapaccing. Makkeda Nabi tau pasussu dosa je pale iya puasana Nabi Adam. Iyanatu nillau untuk umma'na, ale tu untuk umma'ku. Nah, iyanatu nakkeda Nabitta, nanigi-nigi mappuasa tellungesso lalenna siulengnge, e pada ko mappuasa siuleng bujur. Iya di tomatoae, de tulle mappuasa Senin Kamis, ya bannaro taganrusu. Tajabbanni pattengnga bulanna to. Iya, iya, itu puasa muti. Pada lengi, Bu. Iya ko puasa Senin, esso ajajiangenna Nabitta, onronna to ilaporo ibadae. Esso Kamisi makkoto, onronna to ilaporo ibadae. Makanja iko to mappuasa nilaporo pahalata. Makanja iya tu ko malaporo i malaeka e na to madeceng i pigau. Iya tu ampai ko ele i puraki massempajang subuh aja tasalai masigi iko de na masiang. Rewe'pi malaeka e lao ko langi e supaya napaui makkeda engka pi ko masigi usalai. Iye. Makkuiro. Aja na masijang madde. Iye. Iyanatu istilah napake tau panrita ero. Makanja ladda iyatu, tau matotta riolo makanja ladda pahanna. Makkedai, acciori manu e na, omeko madeceng. De, acciori manu, omeko madeceng. Iyako mattedduni manu e oto ko, ega wettu natteddu manu e. Tette 12, tette siddi, moni, matteddui, pa nasuro masempajang penni. Melo subuh, moni si manu e, nateddu siki. Iye. To, de nano podo konrona maccekke, narekko de napita tanah. Aja mulo massappa dalle ko de na masiang, apa napusai ko jama-jama. Namake ga papasa tette 2 mopi nangka silallu ko pasa. Ega. Pajai. Ini kare. Iya ro. De pada mapattang enre maccekke tu, de tu na mela lawan ni manu e. De ita toni kare dalle na. Makare-kare minangka. Tak 20 anak na jaji cica manre manemo na pamenre. Iya, idi cidi mi anakta tu mapeddi ulu sapparengnge gaga. Ini kare. Tawakkalnya ini. Iyaro tala dasar, iya pakanjaki. Nappa ni, aja na alasatta, sere'na songka tau taneka daerah Kalimantan, Pak Ustaz. Anu je sempajangnge, we, iyaro Pak tu mareppa. To, alasanna kasi mareppa. Toko-toko na darae ko na perusahaan maga daku. Aga memang je mupigau iyaro ko masa ko loko darae, sappa-sappa dalle, daku de to jero nasigilingang. Masa muallupaiwi malekkoe dalle, siba pangatoro dalle e gara-gara sappa dalle. Nauna mai gare. Apa iya tu kode muassempajang gara-gara sibuk sappa dalle, pada tu makkada dalle murusu, muallupaiwi to malekkoe dalle. Mestinna mupasala jama-jamammu nasaba mupatuju sempajangnge. Magai, nasaba mulauwi pabbere dalle e, dena dalle musappa. Iya ko dalle tasappa, na punnana dalle tonrillau. Makiro, siapa yang memiliki rezeki? Puang Allah Ta'ala. Niga matoro, Puang Allah Ta'ala, malaikatna nasuro. Jaji aja lalo alasatta de tassempajang nasaba sibuk sappa dalle, nappa tallupaiwi pabbage dalle. Sigale. Mestinna tapasiserei, tallupai massempajangnge gara-gara, anu, tallupai massappa dalle e gara-gara sempajatta. Iyanatu nakkeda tau panrita, pasalai jama-jamammu, patuju sempajang. Engka to tu pake istilah makkeda, iko natoro sempajang, aja neko matoro i sempajang. Apa iya ko idi matoro i sempajangnge, maneri tu mepi assara to massempajang loro. Tapi iya ko sempajangnge matoro ki, ya natama wattunna jamani. Ah, makiro. Jadi itu bedanya. Seseko ni ro kapang di. Jadi, mauni ni, sakira iya naupangolongengngi, magi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, alhamdulillah, silaturahmi, cidi pasangengngi, aja lalo nakurang, aja nakurang salawat e akkasiratu lalenna siesso siwenni. Iya ko salawat Jibril, tapagennakeng isi sabbu. Wedding mutu ibage. Puraki massempajang subuh baca 200, puraki massempajang loro baca. Itu sang salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Engka amalan, istilahnya amalia, wirid, makanja ladde tu kui baca akkasi sabbu yaitu salawat Jibril siesso. Khusus malam Jumat, cicenni tudang. Aja ni bagi ko ni Juma'i. Assempajang sunnah hajjaki dua rakaat, nappai baca kasi sabbu, nappai pake millau doang kalau ada hajatta. Tapi wenni Sabtu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, aja tapake millau doang. Khusus wenni Jumapi, ipaccenni isi minggu, okkopi wenni Juma'e, nappai assempajang sunnah hajjakeng, nappai baca kasi sabbu dengan satu kali duduk, nappa to millau doang. Itulah yang dipakai para ulama kita. Nangka tau mabbangung bola na cia jokka, pakai itu. Iya. Tapi sisemmi yonroi mangillau, yami ko wenni Juma'i. Tapi 1000 setiap malam. Boleh dicicil selain malam Jumat. Subuh sekoe, mangaribi sekoe. Tapi khusus malam Jumat harus satu kali duduk, kemudian gini. Tabacai jolo, iyaronna ubacairo, salawat ubacairo. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ala Sayyidina Muhammad, salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Apa lagi? Deh. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.